Kalahngan en Kauno, menseng kapw rahn wet, I men ehukihong kitail, ma mie noumw Paipel kitail kohla mahs nan, nan Sohn, keieun Sohn. Praise God, praise God. Nan keieun Sohn, irelaud 3, iretikitik 8. Praise God. Amen. Keieun Sohn, irelaud 3, iretikitik 8. Eri ma ke lelehr mwo I pahn wadek. Me mahsanih, mehmen me kin mihmihte nan dihp, iei ih nein tepelo, me kin wiewia dihp sangete nin tapio. Sapwellimen Koht Iehros ketido pwehki kahrepe wet, pwe en kawehla doadoahk en tepelo. Praise God, praise God. Hallelujah. Amen. Eri iei oaralap en menseng kapw rahn wet, me I men koasoia, de I men kadehde, me Sapwellimen Koht Iehroso, de iei Sises Krais, de iei atail Sounkomour, kahrepen ah ketido ehute, pwe en kawehla doadoahk en tepelo. Amen. Kompoakepahi, riei souleng, e kesempwal kitail en ese dahme kupwuren Koht, de dahme Kauno Koht ketin wiewia, de dahme Kauno Koht, de Krais ketido wia, pwehki I kamehlele me tepelo saliedi me tohto, kitail tengala nan soahng tohto. Eri, ih me kahrehda Kauno Koht, especially the whole redemption. Okay, aramas en komourla, aramas en kak saledekla, mwakelekelda, kitail en kak pwurodohng Kauno, ei. De ni oaralap, I kamehlele me Krais ketido pwe kitail en kak pwuralahng Kauno. Ahpw at the same time, kitail anahne ese differentiate, kitail anahne ese kilangada, de ese dahme tepelo wiewia, oh dahme Koht kin ketin wia. Okay? Pwe kaidehn kupwuren Koht soumwahu. Kaidehn kupwuren Koht soumwahu. Okay, kaidehn kupwuren Koht kitail en kohdo mwahl pohn sampah wet, oh kitail pil pwurala. Kauno sohte iang kitail kohdo pohn sampah wet ni sohte kahrepe. Amen. Kauno me ketin kupwurehda komwi oh ngehi kitail en kohdo pohn sampah wet. Pwehki sapwellime pilahn, sapwellime koasoandi. Pwe ansou me kitail seilekdo, kapwaiada kupwure, kitail pil seilekla. De pil ketiketla. Pwuralahng reh. Pwe pahn ketin katingih oh dahme kitail tapiada met, e sohte pahn idihte met. Kompoakepahi. Ahpw pahn ketin kohkohlahte. Amen. Hallelujah. Eri, kahrepen Krais ah ketido, pwe en kawehla doadoahk en tepelo. Amen. Dene, Sapwellimen Koht Iehroso ketido pwehn kawehla doadoahk en tepelo. Sohte lipilipil, I pahn ndaiong uhk, dahme tepelo me lahn wiewia nan atail mour de nan omw mour. I pahn ndaiong uhk Krais kelehpw me kak undo, Krais kelehpw me kak kawehla soangen doadoahk me tepel wiadahr nan omw mour. Amen. De soangen doadoahk ieu me kitail tengelahr loale, de solahr kak sang. Okay, ma pil doadoahk en kain sensuwed, kalingeringer. Okay, de pil doadoahk en soangen dihp ehu me ke pil solahr kak sang loale. Krais kelehpw me kak kauwehla. Ma paliwaromwen pil soumwahu ieu me tengalahr, e kakehr duwehte pwehki e wereilahr ke madamadawa me ih kupwur en Koht, de ke madamadawa me ke solahr kak saledek sang loale, ke solahr kak mwahula, ke solahr kak pitsang. I men kadehdehiong uhk marain kapwur rahnwet me Koht duduwehte aio, rahnwet, kohkohlahte. Ketin loalopwoat. Aleluia. Still kamwakamwahwialahte soumwahu. Manaman en nin lime, aleluia, me ketin roson oh roson lapalap. Pwehn Pwuhk Sarawi kadehde me sohte nin lime kan sohte mwotomwot pwehn ketin engedo, ketin kamwahwihda doahke atail mour. Krais ketin powehdier sampah unsek. Krais ketin kalowehdiong kitail, kalowehdiong kitail pwuhng unsek, pwe kitail en pwurehng dahme uhdahn atail rehn Kauno Koht. Kompoakepahi. Erein ahmw pahn pwungkihla. Aleluia. Erein atail pahn pwungkihla. Aleluia. Komw pahn saledekla marain kapwur rahnwet. Komw pahn mwahula marain kapwur rahnwet. Ni ahmw pahn pwungkihong Koht, kihong Koht, mweidohng Krais. Soahng koaros me kohiong kita sang ni kalahngan en Kauno. Pwe kalahngan en Kauno me kahrehda kita deserve, kita deserve kadeik. Ihme kita warohng, ihme uhdahn kita konehng ale. Kadeik, lokolok, nan ehl. Aleluia. Ahpw Krais ketido, pahr riekid samwalahro, ketida ni lohpwuo, pwehn alehiong ih pein ih atail lokolok kan. Alehiong pein ih pwehki en kak pwain kitailda. En kak alehiong ih pein ih ketin pilada. En alehiong ih. Kaidehn Kauno Koht idingohng en wia. Ihme kahrehda pak tohto nan ah mour nin lohpwuo nan mwetuwel Eden kita kak kilang me pein ih mahsanih, Krais ketin mahsanih me, Maing Sahm, kaidehn insenei, ahpw kupwuromwihte en pweida. Tamataman me Krais sohte ketin operate, sohte ketin ketido ni mwomwen Koht. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Sohn 1, me Krais ketido wia aramasala. Wia aramasala uhdahn aramas me ieias duwehte komwi oh ngehi. Aleluia. Paipel inenen dirki, Pwuhk Sarawi inenen dirki me Krais ketin operate, de Krais ketin ieias duwehte komwi oh ngehi. Ihme kahrehda sohte excuse kita kak nda me kita sohte kak, pwehki kita aramas, a ih Koht. No. Ih soangen madamadau pwukat, ih soangen kekehn sapwung pwukat me kahrehiong kitail atail sohte saledekla, pwehki Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Osea, me nei aramas akan re salongala pwehki arail semwehmwehn lamalam de lack of knowledge. My people are perish because of lack of knowledge. Iei ei kapakap, ansou koaros me kita kohdohng Kauno. Kohdohng Kauno, kita en kak mweidohng Koht en ketin kamarainihkin kita ia kupwuro. Kita dehr kohkihdohte pwehki ata anahn. Kita dehr, emen ohlo koasoia, dene kitail kin kohdohng Kauno pwehki kitail kin treat Kauno duwehte Tylenol. Pwe ni ansou me medek mie, iei ansou me kahlap. Amen. Ansou me medek kahlap pwehki Tylenol en kak kihsang ahmw medeko. Amen. Ahpw kaidehn kita mwo, kita sohte konehng wiahiong Kauno soahng ansou me kita medek, ansou me kita anahn, ansou me kita mihmi nan irair, a iei ansou me kita kohdohng Kauno. Amen. Kohdohng Kauno sang nan ahmw mohngiong unsek. Kohdohng Kauno sang nan ahmw kehl unsek, ahmw lamalam unsek. Amen. Praise the Lord. Eri I pahn pwurehngete kapwureia. Sapwellimen Koht Iehros ketido pwehki kahrepe ehu. Hallelujah, hallelujah. Ia kahrepeo? Pwehn kawehla doadoahk en tepelo. Amen. Ma komw mihmi, ma komw kahn nan ahmw mour me duwehte tepelo melahn kadokoadoahki uhk, de ke kahn me soahng ehu mie me ke men saledek sang loale, I pahn nda ong uhk, mwahu ahmw sohte settle, mwahu ahmw sohte, ke sohte itarkihla. Ke kahn me mehkot miss, sohte saledek, sohte mehlel en mwahula, sohte mehlel en maiauda, sohte mehlel en peren, sohte mehlel en popohl. I men nda ong uhk, kohdohng Krais. Hallelujah. Menseng kapw rahnwet. Yield ong Krais. Kihong Krais, mweidohng Krais. Alehiong uhk dahme Krais ketin wiadahr. Hallelujah. Nan ehu translation o ma ke pahn wadek, e koasoia me Krais ketido pwehn undo, undo wehwehki soahng ehu me wiawiher. Okay, duwehte braid, braid en pitenmoang, inging. Ansou me ke kin ingidada, ih mwomwen untie. Okay? Dahme tepelo pirapene oh katengepene, a ih me Krais ketido pwehn pwurehng sapwad peseng. Amen. Kompoakepahi, soahng tohto me kita keirda loale, soahng tohto me kita kahn nan ata mour, kita experience sang ni ata tikitik kohkohda. Kei me kita, ansou me kita kohdohng Krais, kita pwuriamweikihla soahng tohto. Pwe soahng tohto wiewiawi nan ata mour me kita lamalam me ih kupwuren Kauno kaidehn. Ih me kahrehda pak tohto kitail kin end up, kitail pein salihdi pein kitail. Kitail pil end up, de kitail kin nihmwi, kitail kin lohdiong pahn kahn audekin dihp. De kitail kin kauwehla atail mour. Amen. Glory to God. Kahrehda e kesempwal. E kesempwal pwe. Kilang, nan Ephesus. I pahn wadekohng kita nan pwuken Ephesus. Ephesus 4:27. Okay? Kumwail dehr kihong tepel ah ansou mwahu. Hallelujah. Kitail dehr kihong tepel ah ansou mwahu. Wehwehki the understood subject. Komwi oh ngehi me wiewia. Kitail me wiewia. Pwe ma ke mweidada, e pahn wiawi. A ma ke sohte mweidada, e sohte pahn wiawi. Ih me kahrehda Paipel, Pwuhk Sarawi kangoangehki kitail, kitail dehr mweidada. Ahpw uhdahn basically dahme e koasoakoasoia wasa kohdi, ma ke pahn wadek sang iretikitik 5 kohla, dene, eri kumwail kesehla amwail likamw akan. Emenemen kumwail en lokaia mehlel ong rie souleng, pwe kitail koaros wia kesempwal waratail rehn Krais. 26, ma kumwail, dene ma kumwail pil lingeringer, kumwail dehr mweidohng amwail lingeringer en kahrehiong kumwail nan dihp. Pil dehr kolokol amwail lingeringer rahn ehu pwon. 27, kumwail dehr kihong tepel ah ansou mwahu. Wehwehki, kisa likamw oh kalingeringer. Aleluia, ih me kin kahrehiong kitail atail kin, ih soahng pwukat me kitail kin wia kahrehiong kitail atail yield ong tepel. Ia lingeringer oh likamw. Ieu soahng riau wet uhdahn I men kangoangehkin kitail. Kesempwalki pwehki ih me kin melahn generate, de kin kahrehiong kitail tepel ah kin kak engedo, de kin kihong kitail, dene, don't give place to the devil. De ke dehr open ong kisin wenihmw kis. Kei pwehki likamw. Ia katepe ma ke pil pahn sohla doadoahk ape. Likamw sohte kohsang rehn Koht. Amen. Ieu soahng me kitail anahne keirda loale, kitail anahne work on, kitail anahne mweidohng Koht en wia atail mour loale. Likamw. Pwe ekei pak kitail kin likamw, pwe kitail medemedewe me e pahn mwahuwong kitail. Ahpw soh, e sohte douluhl mwahuwong kitail. Pwe ih likamw me kahrehda tepel, tepel. Aleluia. Kompoakepahi. Nan atail mour uhdahn kitail anahne eliminate, kitail anahne kesehsang kitail likamw. No matter what. Sohte lipilipil sang irair, kitail anahne dehr likamw. Amen. Pwehki likamw tepel me invent. Dene is the father of lies. Glory. Glory. Oh, Jesus. Eri Krais ketido pwehn kawehla doadoahk en tepelo, ia, me e wiahda nan atail mour, ia, ehu kis, nempe ehu, iei likamw. Aleluia, Sises. Aleluia, Sises. Aleluia. Iang ie kohla ma nan Sohn 14. Nan Sohn 14. Iretikitik 20. E mahsanih. Aleluia. Sises. Praise the Lord. Glory to God. Nan Sohn 14, wasaht ansou me Krais pahn ketilahngehr pwehn ketin lokolok. De ketin aleier lokolok pwehn kalohpwuhla, pwoula, seridi oh iaskihda mour me kitail wie iaskih ansou wet. Eri dahme I kesempwalki, pwehki nan iretikitik 30 e mahsanih wasaht ia, ke kak wadekedi. Sohn 14 iretikitik 30. Ahpw tamataman, wasaht e kolahngehr e pahn lokolok lahr de e pahn kamakamala, pwehn meirongla ni lohpwuo pwehki kitail. Eri ih me koasoia wasaht, Sises mahsanih, I solahr kak koasoakoasoiong kumwail ansou reirei, pwehki kaunen sampah wet samwodohr. Sohte ah manaman pohi. Ooh, glory to God. Hallelujah. Ire wet kitail anahne repeat. Ma komw mahmahsanih ia de komw iang rongorong dahme I patpatohwan, komw anahne nda, sohte ah manaman pohi. Hallelujah. Kei, sohte ah manaman pohi. Ahpw tohn sampah en uhdahn ese me I poakohng Semei. Ih me kahrehda I kin wiahda soahng koaros me e ketin mahsanihong ie. Amen. Krais ansou, lel pil ni ansou me pahn ketin pwoula, pein ih ketin mahsanih sang nan dewese me sohte ahn kaunen sampah ah manaman pohi. Sohte ahn imwintihtio, de sohte ahn tepelo, kaunen sampah wet iei tepelo. Tamataman, ih tepil mahwen et me tepda nan Madiu 4:4. Tamataman ansou me e ketin ale songosong pahn tepil. Kei, Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me kaisihsol pwong 40 rahn 40, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me duhpekla pwongitikla, ahpw ni ansou me tepelo padahkihong, kapikala takai kan pwehn wiahla pilawa. Kei, ma koh sapwellimen Koht. Kei, a Sises mahsanih, e ntingdier. Ooh, glory to God. Kompoakepahi, ih me kahrehda nan atail mouren souleng uhdahn kesempwal kitail en ngehngki koledi mahsen en Koht, de kupwukupwure mahsen en Koht, medemedewe mahsen en Koht, mweidohng mahsen en Koht en wia atail mohngiong, pil wia atail madamadau, wia atail mour unsek. Pwehki ihte me kitail kak weksang pein kitail wekiong Kauno, ni Ngehn Sarawi ah pahn ketin ti, pwe kitail kin kapwaiada dahme Koht mahsanih. Oh kapaipe, ansou koaros me kitail kapwaiada mahsen en Koht, kitail pahn wekila, kitail pahn keirda. Ni ansou me kitail rongorongete, de madamadauete, sohte mehkot wiawi. Lao kitail peikiong, ih ansou me transformation o pahn wiawi. Pwehki manaman en Ngehn Sarawi pahn kin wekidala soahng kan koaros me kitail tengloale. Eri kaping Koht, ih kahrepe wet me Kaun Krais ketido pwehn kauwehla doadoahk en tepelo, pil e ketin mahsanih sohte ah manaman pohi. Koasoia menseng kapwurahn wet. Sohte ah manaman pohi. Sohte ahn tepelo ah manaman pohi. Amen. Hallelujah. Ih me kahrehda, e soh, erein atail pahn likilikamw, erein atail pahn kin mweidada likamw en pwediei sang nan ohtail. Pwe ekei pak, kitail kolahn doadoahk, kitail pwand, then kitail wiahda ehu story likamw en, pwehki nei serio soumwahu. Kompoakepahi, komw dehr mweidohng likamw. Pwehki likamw kohsang rehn tepel. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me tepelo me wiahda likamw. Ei, sohte mehkot e wiahda. A pwehki e wia emen sapwellimen Koht tohla, tepelo. Ih tamataman, ih me Lucifer. Lucifer. Ih me kahrehda ah change sang Lucifer, ih wiahla Sehdan. Kei, Pwuhk Sarawi mahsanih me e pisikendihdo. Kei, ahneki, e kak create likamw. Ih me invent, ih me wiahda likamw. Ih me kahrehda kitail souleng, kitail me momouriong Krais uhdahn e sohte konehng likamw. Kitail en peikiong me kitail sohte pahn mweidohng likamw en pwediei sang nan ohtail. Riomw souleng. Sohte likamw. Dahkot ei pahn kin anahne koasoi mehlel. Praise the Lord. Amen. Patehng lingeringer, kitail dehr kolokol atail lingeringer rahn ehu pwon. Dehr kolokol omw nsensuwed. Okay? Dehr mweidohng lingeringer en kahrehiong kitail nan dihp. Amen. Iang ie kohla nan Korint. Hallelujah. I kamehlele me ire pahieu me I men ehukihong kitail. Ahpw uhdahn e kesempwal pwe iei kahrepe wet pwe Krais en ketido kauwehla doadoahk en imwintihtio. Me wiewiawi pohn ahmw mour, me pil wiewiawi pohn ahi mour. Rahnwet nan kilok wet ke kak saledekla. Komw kak saledekla, I kak saledekla. Ma kitail pahn mweidohng Kauno. Hallelujah. Glory to God. Keieun Korint. Hallelujah. Iretikitik 10. I mean, irelaud 10. Glory. Amen. Iretikitik. Let's read iretikitik, wasaht, kita wadek iretikitik 6. Kita wadek ma iretikitik 6. Ma komw iang, Keieun Korint irelaud 10 iretikitik 6. Eri mepwukat koaros mihmi ni karasaras ong kitail pwe kitail dehr kin inengieng me suwed kan duwehte ekei irail. De pwongih dikedik en eni kan duwehte ekei irail. Duwen Pwuhk Sarawi ah mahsanih, aramas oko eri mwohdpene ar mwohdpeneng ar kamadipw, re ahpw sakasakau oh kahkahlek. Kitail dehr nenek duwehte me ekei irail wiadahr. Kahrehda 23,000 rehrail mehkilahr rahnteieu. Kei, kitail dehr kasongosonge kupwuren Koht duwen me ekei ar wiadahr. Re ahpw mehkihla pweisen en sineik ko. Kei, kumwail dehr kin lipahned duwen me ekei irail wiadahr. Re ahpw ohkihla kamakamen tohnlengen kamakamo. Kei, kei, dihsang wasaht, ia wasa me I men wadek et. Nan iretikitik 20. Kei? 20. Let's go, kita kohla 18. Okay, wasaht re koasokoasoia duwen kesempwalpen dahme re wiahier ni tapio. Okay, kahkin sapeik me re wia. Ahpw kesempwal me I men wadek ong kitail nan iretikitik 20 kohdi. Okay, ahpw 18 de e mahsanih, kumwail tehk mwahu mahs aramas en Israel ko. Irail ko me kin iang kapin konot kikisin konot en meirong ko. Re kin ehupene de ehupene ni doadoahk en papah Koht nan tehnpas sarawio. Ahpw dahme I ndinda, dene mie katepen dikedik en eni kan oh meirong en mwenge me kin wiawi ong irail. Okay? 20. Soh kowahlap, pwe iet. Meirong me kin wiawi pohn pei sarawien me rotorot akan kin wiahiong tepel kan. Kaidehk ong Koht. Eri I sohte mwahuki kumwail en ehuong tepel kan. See? 21. Kumwail sohte kak nimpilsang nan sapwellimen Kauno dahl, oh pil nimpilsang nan nein tepel kan dahl. Kumwail sohte kak mwohdohng sapwellimen Kauno tehpel, oh pil ni tehpel en tepel kan. 22. Ia duwe, kitail men kaluwakada atail Kaun? Kitail men kaluwakada atail Kaun? De kitail lemeleme me kitail kehlelsang ih? Hallelujah. Basically, dahme I men wadohng kitail menseng kapwur rahnwet, me ni ansou me I kalelapak ong, mie souleng men kak pil nimpilsang nan nein tepel nah dahl. Basically, ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Ih me Kauno, through Paul, koasokoasoiaiong irail mehn Korint, me irail me rotorot akan re kin kangkang de nimpilsang nan dahl me meirongkihong tepel. De kaunen rotorot akan. Kitail tamataman, kaunen rotorot iei tepel. Dihmwen kan, kisin ngehn saut akan, nah tohr me ka. Ahpw kalelapak ko dene, kumwail sohte kin nimpilsang nan sapwellimen Kauno dahl oh pil nimpilsang nan nein tepel kan dahl. Which mean, kitail sohte kak wia, ahpw e kak wiawi. Ni ansou me kitail pahn wehwehki dahme I ndinda, basically dahme I ndinda, momouriong tepel, momouriong Kauno. Mwengemwengesang nan nein tepel nah dahl, pil mwengemwengesang nan nein Kauno nah dahl. Kapatapene. Oh ih irair wet uhdahn kesempwal. Kesempwal pwehki souleng men me mweidohng Krais atail mour uhdahn kitail pahn anahne ese dahme kupwuren Kauno, dahme kitail anahne tohrohrsang, dahme kitail anahne kesehsang, dahme kitail solahr kak wia. Soahng tohto kitail solahr kak wia. Ei. Soahng tohto kitail pahn anahne wekid sang nan atail wiewia kan. Soahng tohto kitail pahn solahr kak pil likamw, uhdahn kitail pahn, uhdahn e pahn sang nan omw mohngiong unsek me uhdahn ke pahn sohte mweidohng peiki, ih me I koasoakoasoia rahn teio, pein ni pwoson. Kamehlele Kauno. Na pil koasoia omw doadoahk pwe ke pahn fire, ke dehr likamw. Koasoi mehlel. Pwe I pahn ndaiong uhk. Ni ansouo, mwein ke medemedewe me likamw me kak doareikola. Likamw me pahn kak kolokolohng komw doadoahk. I pahn ndaiong uhk. Ei, ahpw ke sohte wehwehki me ke opendahr pwe tepel en kak koluhkedi. Ni ansou me kitail kin likamw. Along the way, hallelujah. Ke ndindaiong Kauno me ke sohte anahne Kauno en sewese uhk de doandoare uhk along the way. Me kahrehda ansou ehu me kitail kin likamw. Kitail sohte wehwehki me consequence o. Ei, ke kak, omw pwoaso, ke kak pitihdi omw pwoaso. Ke pitih. Pwe ke sohte men solahr doadoahk. Ahpw lakapw pali, ke fire. Pwehki ehu soahng tohto. Ehu soahng tohrohr. Tamataman. Common sense. Ahn Sohn 10:10. Lipirap kohdo pwehn pirapala, kawehla, kamela. Tepelo ihte kahrepe, sohte men friendkin uhk. Okay? A ma ke idek rehi me e kin perenki negotiate, uhdahn perenki negotiation. E kin kohdo kitail, e kin men deal de trade. Okay? E kin kohdo wiahiong kitail soangen. Okay, ma ke pahn, you know, ke pahn kisin ma I pahn sohte kadiropwe uhk. Likamw tohr. Once you say, okay, deal. Ke pahn meir panada, ke pahn sohpeila, utonong uhk ehu ketieu. Okay, ketieu kisiniei me Pwuhk Sarawi mahsanih. Okay, e kin kaskasukihkin kitail. Me kahrehda kitail anahne tehtehki de likawiada tehtehn pei. Amen. So, sohte konehng souleng men. Ahpw e kak wiawi, ih me Pwuhk Sarawi kadehde wasaht. Me tohto kin wia. Ia, nin pil sang nan dahlen nein Kauno Koht dahl, pil nin pil sang nan nein tepel. Basically, ih me I koasoakoasoia me, ierem en likamw. Kitail kin souleng rahnet ahpw ke pil likamw. I kin likamw. Which mean me kitail koaros anahne keirda nan irairat. Okay? Lahsen ira, iretikitik 6. Okay? Keriau Korint iretikitik 6. Pil nan Korint, eh? Okay, iretikitik 14. Okay, neitail minit 15 luhwe. Eri kumwail dehr kapahrek ong, de, kumwail, eri, kumwail dehr kapahrek kumwail ong me soupwoson akan ni amwail doadoahk kan. Pwe met sohte kak wiawi. Pwe ia duwen me pwung a kak miniminiong me sapwung? Kalelapak ieu met. Eri ia pasapengen? Ei, de soh? Soh. Sohte kak. Sohte me pwung kak miniminiong me sapwung. Amen. Ia duwen marain a kak ehuong rotorot? E kak wiawi? Soh. Sohte kak wiawi. Marain sohte kak ehuong rotorot. Once marain, ke pahn onda maraino, automatically rotorot tangdoaui. Amen. Ia duwen Krais oh tepel ara kak pwungpene, pwungkipene mehkot? Dahme souleng men oh me soupwoson men ira ahnikipene? Ia duwen tehnpesen Koht oh dikedik en eni kan ar kak patpene? Pwe iei kitail me tehnpesen Koht ieias. Ooh, praise the Lord. Praise the Lord. Kitail me tehnpesen Koht ieias. Amen? Kitail, ngehi, komwi, kahlepen Krais koaruhsie, souleng koaruhsie patpene, ih me wia tehnpesen Koht ieias. Okay, a paliweromwen oh paliwereie, ih me wia tehnpesen Ngehn Sarawi. A globally kitail souleng koaruhsie patpene, ih me wia tehnpesen Koht. Amen. Duwen pein Koht a mahsanih, I pahn wiahda tehnpesei oh kousoanla rehrail. I pahn wiahla ar Koht oh irail pahn wiahla nei aramas. Eri, Kauno ketin mahsanih, kumwail uhdahn pahn pweiek sang rehrail oh tohrohr sang, tohrohr wei sang irail. Kumwail dehr sair mehkot samin. Kei rehrail oh ia, sair mehkot samin rehrail, ia pahn apwalih kumwail. I pahn wiahla Samamwail, oh kumwail pahn wiahla nei seri. Kauno Wasa Lapalahpie me mahmahsen. Kompoakepahi, dahme uhdahn I men Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me iei kahrepe wet me Krais ketido pwehn kauwehla doadoahk en tepelo, ahpw soahng tohto ke kakehr souleng, ahpw ke wiewia me kahrehiong omwi tengala. De I wiewia me kahrehiong ie ei tengala nan soahng tohto. Eri, keieun dahme I wiewia pwehki I anahne welianda ei madamadau unsek nan Keieun Korint, I mean, nan Rom 12, iretikitik 2 oh 3. Kadehdehiong kitail, kitail anahne keieu sang atail madamadau. Kitail anahne welianda atail madamadau, eh? Renew. Conform. Eh? Kitail dehr conform to the pattern of this world. Okay? Ahpw kitail en be transformed. Pwehki I pahn wadek. Kahrepen I pahn wadek pwehki kitail dehr kohdo. Sohte nohn. Okay? Iet. E mahsanih, kumwail dehr kahlemengih wiewia kan en sampah wet, ahpw mweidohng Koht en ketin kaweliakapwala loalomwail kan unsek. Eri kumwail ahpw pahn esehda dahme kupwuren Koht, dahme mwahu, dahme kin. Kilang, kitail pahn anahne welianda, kitail ahpw pahn esehda. Ma ke sohte pahn welianda, I pahn ndaiong soahng tohto me kikila rehtail, de tengala rehtail, me kitail lamalam me it's okay. Mwahu. Ahpw erein ah pahn welialihda, komwi oh ngehi sohte pahn esehda dahme kupwuren Kauno. Pwe dahme ansou me kitail pahn weliapwala, weliakapwala, welianda, ih ahpw pahn diarada. De ih ei pahn diarada. Dahme kupwuren Koht, dahme mwahu, dahme rir. Okay? Kompoakepahi, basically, Krais ketido pwehn kauwehla doadoahk en tepelo rehmw, rehi, rehtail. Okay? Eri ma mie soahng ehu me personally ke kelehpw wehwehki. Ahpw I don't know where Kauno me lahng kakaria. Ahpw mwohn ei pahn, de mwohn atail pahn ritingedi, I men kin kamehlele me iei kahrepe wet me Krais ketido pwehn kauwehla doadoahk en tepelo rehmw. Amen. Kilang, doadoahk en tepelo kohdo pitihkitail. Deception sang ni tapio. Kauno sohte kin pitihkitail. Never. Koht sohte kin pitih komwi oh ngehi. Ahpw Krais ketido pwehn kasaledekih komwi oh ngehi. Kamwahuiala, saledekla me I ndinda, pil paliwaromw en dehr mihmi nan bondage. Ke kak pil kilang, likamw en tepel ieu, ma ngodo pitihkitail, mwahu, mwahu pwe paliwar me, paliwar pahn, palingehn me keieu kesempwal. I pahn ndaiong, ni ansou me paliwaromw en pohn sampah wet sohte function well, sohte popohl, sohte nsenamwahu, sohte saledek mihmi ie, ke sohte kak effective nan doadoahk en Koht. Sohte kak. Ih me kahrehda kitail anahne kamehlele iang kitail atail redemption, ong paliwaratail, palingehnitail keieu kesempwal, atail soul keriau, oh paliwaratail kesiluh. Okay, pwe paliwaratail ih me kahrehda kitail mihmi pohn sampah wet, pei kitail wie pepei. Pei wet kaidehn physical fight, spiritual fight. Ih me kahrehda kesempwal kitail kamehlele mahsen en Koht ale iang kitail. Eri wasa me ke mihmi ie, mwohn ei pahn kairala, I men kapakapkin uhk. Hallelujah. It's not basically pwehki I kak kapakapkin uhk. Ahpw ma ke kamehlele me ahmw mwahula rahnwet, pwe I kamehlele me mahsen en Koht ong kitail rahnwet, iei rahnwet. Kitail dehr inda lakapw. Hallelujah. Eri ma mie soumwahu ehu de mie soahng ehu me ke kohkohla pwasa, de ke me lahng going through, I pahn ndaiong, ih kahrepe wet me sapwellimen Koht Iehroso ketikihdo pwehn kauwehla doadoahk en tepelo. Hallelujah, me wiewiawi nan atail mour. Hallelujah, eri ni ei pahn kapakapkin uhk, ke pahn engedo ni ke pahn wia kahk en pwoson. Kilang, kitail modern church, pwehki Pwuhk Sarawi e pil kadehde me sang nan atail mohngiong me keieu kesempwal kahrehda kitail pil watered down soahng tohto. You know, kitail pil solahr kak nda, kapinga Koht, kitail solahr pil kak kahlekiong Kauno. Pwehki I kak kahlek ahpw nan ei mohngiong et. Soahng koaruhsie kitail watered down de katikitikihong pwehn mwahuong kitail pwe kitail en comfortable, kitail en kak. I pahn ndaiong, no way, ke sohte pahn alehdi ahmw mwahula ma ke sohte pahn wia kahk en pwoson. Pwoson kin mwekid, wia mwekid ehu me mwomwen pweipwei mwohn aramas. Nan ahmw physical, ni mwomwen aramas ke mwomwen pweipwei, re kin nda me ke mwomwen pweipwei. Ahpw rehn Kauno, ih kahrepen Koht e kin mahsanih ahmw pwoson. Kompoakepahi, sohte lipilipil soangen irair dahme komw ketiket loale, I pahn kapakapkin uhk menseng kapw rahnwet oh ke pahn alehdi ahmw mwahula. Oh, glory to Jesus. Ke pahn alehdi ahmw mwahula menseng kapw rahnwet. Ke pahn alehdi ahmw saledekla, pwehki dahme Krais ketin wiahiong kita. Ah pil ni ansou wet, I pil men kangoangehki komwi me Pwuhk Sarawi pil warning kita me soahng tohto kita anahne change. Kita anahne, ni ansou me kita. Aleluia. Mweidohng Kauno. Kei tamataman, iet. E mahsanih, iretikitik 17, nan Keriau en Korinto, eh? Eri Kauno ketin mahsanih, kumwail uhdahn pahn pweieksang rehrail. Kompoakepahi, ke pahn anahne uhdisang mehkot. Pwe kita sohte kak kapatapene Kauno pil tepel. Kita sohte kak kapatapene Kauno sampah. Eri ma ke piladahr ken kohdohng rehn Kauno, uhdahn kihong Kauno unsek. A ke pil anahne iradisang, ke pahn anahne pweieksang me Baibel koasoia. Dene kumwail uhdahn pahn pweieksang rehrail oh tohrohrweisang irail, kumwail dehr sair mehkot samin rehrail. Amen. Pweieksang a pil tohrohrsang. Ooh, a nan Baibel nan lokaiahn wai o dene ke pahn anahne come out and come up. Come out of them or come up. Iei kapakap. Eri I pahn kapakapkin uhk, wasa me ke mihmi ie, reach out. Kihdo pehmwen ko doahke pahieu, I pahn kawehi pahieu. Ni pwoson. Pahieu, pahieu. Kaidehn ngehi, ahpw I wiahte messenger en Koht I pahn deliver. Pwe Kauno Koht uhdahn pahn kamwahwih uhk la, kasaledekih uhk la. Marain kapw rahnwet, ni mwaren Sises. Hallelujah. Oh ni ansou me ke pahn engedo. Hallelujah. Glory to God. Alehiong uhk mwahula menseng kapw rahnwet. Alehiong uhk kehlail. Alehiong uhk saledekla. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Wasa me ke mihmi ie, ma ke kilikilang ie, wasa me ke mihmi ie, tepdahte koasoiong Koht, wiahte ahmw kaping, oh kadehdehiong ih me ke solahr men soumwahu. Ke anahne kadehde. Hallelujah. A ma komw perenki soumwahu, I kamehlele me this is a wrong room for you. Okay? Ahpw ong kitail kan me anahne mwahula, saledekla, pahn kahnaudakin dihp, ni mwaren Sises, I ndaiong uhk marain kapw rahnwet, saledekla. Hallelujah. Saledekla ni mwaren Sises. Hallelujah. Karapapapa shanderepe. Hallelujah. Saledeksang pahn kahnaudakin dihp. Hallelujah. Ni mwaren Sises. Lord God, I pil kadehde pohn paliwar wet, mwahula pahn take place. Mwahula take place sangete nan moangarail, lel paten nehrail. I kausang ngehn kan koarusie. Hallelujah, ngehnen soumwahu, ngehnen luwet, ngehnen addiction. Ni mwaren Sises I kauwehla nan kuloak wet. Korapapapa shandarapa kande. Ribiando. Hallelujah. Hallelujah. Kalahngan en komwi Maing Koht Lapalap pwehki mwahula nan kuloak wet. Oh, hallelujah. Yes. Hallelujah. Alehdi ahmw mwahula menseng kapw rahnwet. Hallelujah. Tepel sohte ahmw pwung. Hallelujah. Pwehki Sises, ih me at Kaun. Sises ketin kauwehla doadoahk kan koaros me ke wiadahr nan at mour. Se saledekla ni mwaren Sises. Hallelujah. Glory to Jesus. Alehdi ahmw mwahula menseng kapw rahnwet. Alehdi ahmw saledekla. Oh dehr mweidohng ahn tepel ah ansou mwahu. Dehr kihong tepel ekiste. Ah basically, marain kapw rahnwet ke dehr mweidohng awatail kan pousawih likou. Sises. Lord God, kalahngan en komwi koarusie me rongorong, koarusie me kilikilang, koarusie me rongorong sapwellimomwi mahsen. Iei kapakap ren kehlail wasa koaros me re mihmi ie. Ni mwaren Sises. Hallelujah. Amen. Amen. Kehlail kompoakepahi, ke saledeklahr ni mwaren Sises. Hallelujah. Amen.